Well, gura mie ayd son loayrt rhym jiu, as nod oo goaill toshiaght just insh dou bit beg mychione c'raad v'ou ruggit as troggit? Well, va mee ruggit ayns Doolish bleeantyn as bleeantyn er dy henney, ny smoo na 70 er dy henney nish, ayns Doolish, ayns Thorney Road. As va shen red gollrish tree bleeaney roish my row yn caggey mooar goaill toshiaght. As va mee troggit ayns Doolish, as myr shen ta mish my wooinney slane veih Doolish dy bollagh, ta. As myr shen row yn lught-thie ayd, dty vummig as dty ayr, row adsyn veih Doolish? Cha row yn vummig ayms voish Doolish, v'ee veih'n twoaie, as va'n lught-thie ecksh voish, well, va'n jishag eck voish Sostyn, as yn vummig eck, ennymit Corkish, veih'n twoaie, voish Skeeyll Vreeshey, Skeeyll Andreas, ooilley mygeayrt ayns shen, as va'n jishag ayms voish Doolish, as lught-thie Stowell ooilley voish Doolish ayns shoh, as v'ad kianlt seose ayns kionnaghey as creck eeastyn ayns shoh. Ah, s'mie shen. So, cre mychione lught-thie dty voir, row ad ooilley ass Andreas son yn chooid smoo? As cre'n sorçh dy obbyr v'ad jannoo ayns Andreas, vel fys ayd? Well, ny braaraghyn eck, v'ad gobbraghey lesh fuygh, v'ad nyn seyir, as jannoo caairyn as y lheid myr shen, as v'ad jannoo ny violin oc hene, va shen feer anaasagh. As she lught-thie mooar v'ayn er gagh çheu, lught Stowell as Stothard va'n ennym ec yn jishag vooar ayms. As haink eshyn marish skimmee dy hroggal yn pier mooar ayns Rhumsaa, yn pier t'ad gaccan mychione nish. As yn jishag ayms, v'eh creck eeastyn, agh eisht ren ad kionnaghey shapp, as she thie bee v'ayn, as lurg shen shapp spollagyn as eeast. Va shen lurg yn caggey mooar. C'raad va shen ayns Doolish? Ayns Doolish, ayns yn Esplanade Lane, as v'eh lhieggit sheese bleeantyn er dy henney, as va mish troggit, well, ta cooinaghtyn ayms er yn caggey ayns shoh, as er ooilley ny turrysee, ny skibbyltee boghtey lurg yn caggey. She caghlaa mooar t'ayn dy firrinagh.